โยบบทตี้ 9 แล้วโยบตอบว่า แต๊ๆ เลย เฮาฮู้ว่าจะเป๋นจาอั้น แต่คนเฮาจะจอบธรรมเฉพาะต่อหน้าพระเจ้าเต้าอั้นได้จาใด ถ้าคนหนึ่งคนใดใค่จะเถียงกับพระเจ้า ในปันเตื้อ คนนั้นก็ตอบพระองค์บ่ได้สักเตื้อ พระองค์ลวกอยู่ในใจ๋ และก๋ำลังก่อแข็งแรง คนใดเกยแข็งข้อต่อพระองค์ แล้วจะเจริญขึ้นได้กา พระองค์ผู้ทรงย้ายภูเขา และภูเขาตึงหมดก็บ่ฮู้ เมื่อพระองค์ทรงคว่ำมันเหียด้วยความโกรธของพระองค์ ผู้ตี้เยียะหื้อแผ่นดินโลกสั่น หื้อออกจากตี้ของมัน และเสาของมันก็สั่นสะเทือน ผู้ตี้บัญชาดวงอาทิตย์ และบ่หื้อมันขึ้น ผู้ทรงเก็บดวงดาวเอาไว้ ผู้ตี้ขึงฟ้าสวรรค์ออกแต่พระองค์เดียว และทรงย่ำคลื่นของทะเล ผู้ตี้สร้างหมู่ดาวจระเข้ และหมู่ดาวไถ หมู่ดาวลูกไก่ และหมู่ดาวติ๊ศใต้ ผู้ทรงเยียะมหิทธิกิจเหลือตี้จะเข้าใจ๋ และก๋านมหัศจรรย์อย่างนับบ่ถ้วน ดูเต๊อะ พระองค์ทรงก๋ายเฮาไป และเฮาก็บ่ตันหันพระองค์ พระองค์ทรงไปเลย และเฮาก็บ่ตันสังเกต ดูเต๊อะ พระองค์ทรงเปียไป ใผจะห้ามพระองค์ได้ ใผจะบอกพระองค์ว่า พระองค์เยียะอะหยังนั้น ถ้าพระเจ้าบ่เอาความโกรธของพระองค์ปิ๊กต่อพระองค์ หมู่สมุนของความอหังการก็ต้องกราบอยู่ แล้วเฮาจะตอบพระเจ้าได้จาใด จะเลือกกำอู้อะหยังมาตอบโต้พระองค์ แม้ว่าเฮาจอบธรรม เฮาก็ตอบพระองค์บ่ได้ เฮาจะต้องขอพระกรุณาต่อผู้พิพากษาของเฮา ถ้าเฮาอู้กับพระองค์ และพระองค์ ก็ตอบเฮา เฮาจะบ่เจื้อว่าพระองค์ฟังเสียงของเฮา เพราะพระองค์ขยี้เฮาด้วยพายุ และเพิ่มบาดแผลของเฮาโดยบ่มีเหตุผล พระองค์จะบ่หื้อเฮาหายใจ๋ได้ แต่เติมความขมขื่นหื้อเฮาแหมติ๊กๆ ถ้าเฮาอู้เถิงแฮง ดูเต๊อะ พระองค์ทรงมีฤทธิ์ ถ้าเป๋นเรื่องก๋านพิพากษา ใผจะนัดเวลาหื้อเฮาสู้คดีได้ ถ้าเฮาอ้างว่าตั๋วจอบธรรม ปากของเฮาจะอู้โต้ษเฮา ถ้าเฮาอ้างว่าตั๋วดีรอบคอบ พระองค์จะพิสูจน์ว่าเฮาบกพร่อง เถิงแม้เฮาดีรอบคอบ เฮาก็บ่ เข้าใจ๋ตั๋วเก่า เฮาจะจังจีวิตของเฮา ก็เหมือนกั๋นหมด เพราะจาอั้น เฮาจึงว่า พระองค์ทรงทำลายตึงคนดีและคนบ่ดี เมื่อภัยพิบัตินำความต๋ายมาอย่างโวย พระองค์จะทรงเยาะเย้ยความทุกข์ยากของคนบ่ผิด แผ่นดินโลกนี้ ทรงมอบไว้ในมือของคนจั้ว พระองค์ทรงปิดหน้าหมู่คนผู้วินิจฉัยโลก ถ้าบ่ใจ้พระองค์ แล้วจะเป๋นใผ วันตึงหมดของเฮาโวยกว่านักล่น มันป๊นไป มันบ่หันสิ่งดีเลย มันผ่านไปอย่างกับเฮือโวย อย่างกับนกอินทรีโฉบลงบนเหยื่อ ถ้าเฮาว่า เฮาจะลืมกำฮ้องตุ๊กข์ของเฮา เฮาจะทิ้งหน้าเศร้าของเฮาเหีย และเบิกบาน เฮาเกิดกั๋วหมู่ความตุ๊กข์ของเฮา เพราะเฮาฮู้ว่าพระองค์จะบ่ถือว่าเฮาบ่ผิด ถ้าเฮาจั้วจ๊า เฮาจะอดอยากเปล่าๆ เยียะหยัง ถ้าเฮาชำระตั๋วเฮาด้วยน้ำจากหิมะ แล้วล้างมือของเฮาด้วยน้ำด่าง พระองค์ยังจะจุ่มเฮาลงไปในบ่อ แม้เสื้อผ้าของเฮาจะจังเฮา พระองค์บ่ใจ้มนุษย์อย่างเฮา ตี้เฮาจะตอบพระองค์ ซึ่งเฮาจะมาสู้คดีตวยกั๋น บ่มีคนก๋างระหว่างเฮา ผู้ซึ่ง จะวางมือบนเฮาตึงสองคนได้ ขอหื้อพระองค์เอาไม้แส้ไปจากเฮาเหียเต๊อะ และขออย่าหื้อความเก๋งกั๋วจากพระองค์เยียะหื้อเฮากั๋วนักขึ้น แล้วเฮาจะอู้และบ่กั๋วพระองค์ แต่ใจ๋จริงของเฮาบ่เป๋นจาอั้น